Hello, kơkuh kơ abih bang ayŏng adơi ta gơyut gơyâo. Hrơi anai kâo quay phim ăn hmâo mơ̆n, kra săm. Hăng ƀing ayŏng adơi ta pah blong. Hrơi anai ta lăng hŏ, ƀơ̆ng săm hiư̆m pă. Tơlơi mơ̆ng Canada anai kra săm. Ngui mơ̆ng park pah blong anai. Lăng hŏ. Bye bye ayŏng adơi ta, lăng video tiếp tục dơ̆ng. Wei, ngă, ih mĕk kâo lĕ. Đăp mơ̆n ñu ra ta tŏ hmâo pŭ a đao anai. Al, al, anai čăp hañ tơtăt anai. Čăp hañ đơi. Anai, ngă săm tơhuă. Čañ hơget anai? Čañ yơi hă? Ala hông yơi. Čañ yơi anai, hông eng ră anai, thâo lĕ anai, čañ anai. Čañ yơi. Chùa đặc biệt anai. Săm anai hiam phara anai, hiam anai. Ta ƀuh anai thâo ba anai ba. Anai anai, čañ anai, rơ̆ eng krŏ mă đĕč anai. Đah muai kơ mă lĕ. Yơh. Mă lĕ đah muai kơ ñu, tai hăng. Đah muai anai, ƀơ̆ng đah muai hă? Sĕt anai, ñu mơrăng. Mă hăng, mă hăng lu lu anai yơh. Ngă săm anai. Anai phara, phara anai Nguyễn Khôi anai. Anai pah boh, anai, anai, kơ anai, anai. Kơ anai ngă kra săm, rơ̆ mă khŏng ngă khĭn khĭn tah ao đàng hoàng. Bươn klao čô anai, dua čô anai. Năm ôh. Čañ ta san ƀơ̆ng kơh lu, lu bih anai. Čañ anai ƀu ƀơ̆ng ôh. Gih hia khah hơget gơ̆ anŭn, gơ̆ anŭn. Ê, gih hia khah hơget gơ̆ đao khô anai gơ̆ kơ rai mơ̆n anŭn. Pap rap kơ gơ̆ anŭn. Krŏ krĕč. Ê, klep mĭn gơ̆. Krŏ krĕč tơ̆ng wai čô lĕ. Klep mĭn ñă gơ̆ anŭn pơala. Čô lĕ gih anŭn khah gơ̆ krŏ krĕč tơ̆ng. Ê, bơdam anai. Pă hă lĕ mă mĭ wĭ la anai blơi kă ƀuh rai lĕ anai. Ih, năm čan anai tŏ pah đĕč anai. Kă rai tơm ôh anai anai. Kă hmâo čung. Čơ̆ng pah blong ƀơ̆ng săm, ƀơ̆ng săm pah blong, anai Nguyễn Khôi anai anai. Phara, phara đĕč, đặc biệt tăt đĕč anai. Ơ, rai ngă huang anai. Nô, wan kơ anŭn kơ anŭn. Nè. Nè, kơ ƀơ̆ng ôh anŭn. Tâo, tâo đĕč anai. Ƀơ̆ng ta pô đĕč anai. Ih, lĕ năng bươn anai sŏ săm mă anai thŭng, mă anai ƀuh mơ̆ng thŭng rơ̆k anai. Ƀuh ia reng anai. Kâo tŏ Việt Nam kă ƀuh djơ̆ ôh anai ngă reng tơ wai anai. Săm Thái Lan anai, anai đặc biệt tăt tơ săm anai. Či hmâo sŏ ôh, lĕ anŭn ia lŭk anŭn đĕč. Tăt anai tŏ mĭ anai. Kă năng năng. Hmâo tơl hmâo hơget ôh. Tơl gah, tơl jŭp mơ̆n. Ƀơ̆ng ƀơ̆ng mơ̆ng kơ. Yes. Ƀơ̆ng mơ̆ng kơ hiam mih. Anai ta lăng Thái Lan ƀơ̆ng, ƀơ̆ng hnŭm sŭp anai, sŭp anai ngă đàng hoàng. Ƀuh, kơ lĕ hlâo đĕč ƀuh mơbiă. Ngă sŭp đàng hoàng, kơ Thái Lan anai mơ̆n anai, đŭng mơbiă anai. Mơ̆n Thái Lan anai mơ̆n anai, săm anai. Anai ƀơi Thái Lan quảng cáo anai ƀuh ƀơ̆ng mơ̆n tăt đĕč. Sŏ hmâo pia phĭ lĕ. Ñu ƀơ̆ng sĕp sĕp anai, phim Thái Lan. Kuan čač dơ̆ng anai, anai kă ôh. Ôh, kiaŏ, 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 anŭn bươn anai phara anai tơlơi. Djai mơ̆ lah. Năm ơi, arăng anih lu ta dua čô. Tha tha ưn ñu ngă anai. Ơ, ƀiă ta, ƀiă ta. Djai, djai. Ăn mă, tui anai tĕk anŭn, yơh. Bơ, ñu kơ hŏk anai. Kiăng mă sĭn hĭ tĕk đĭ rơdêh. Ơ, lăi, mă sĭn hĭ rơdêh, ñu tơ anai anai. Hiăl hăng čô ñu hŏk ƀơ̆ng săm hă mă hĭ. Kơ bơ anai, tŏm ngŭm ah. Đăp đĭ. Biă mơ̆n anai ƀơ̆ng añăm yơh lah, añăm čông tơ̆ng wa. Tơ̆m thŭn mơ̆n anai ƀơ̆ng añăm čông yơh. Tơ̆m thŭn kơ anŭn kơ djai mơ̆n. Ñu anai đŏng yơh, kơi ñu git nao anŭn čơl. Rei ñu rei ngui ƀơ̆ng săm hă čô ñu ƀơi anai. Ta kơ na hrăp hă čơl čơl. A, ƀiă ñu. Rei wa čơl, rei wa čơl, hăn kơ. Plơi ñu hiăp ñu hai hai ƀiă. Lôč ndrŏ bơdam nŏ. Sang anŭn, anŭn. Mă lah. Ri, đah kơi ri. Ê, lăr, sơnai mă lăr anai. Đah kơi anai. Ăn sê anai. Kih tê wă, pah blong anai ƀơ̆ng săm wă. Anai anai, em phục vụ săm đàng hoàng anai. Anai, đam tăt anai. Lĕ hă ƀơ̆ng ra, ra pơphak anai anai. Lĕ anai, anih sŏ săm anai. Pin ki ki ƀơ̆ng lĕ, kơ lăng lĕ. Čơl ih ƀơ̆ng ngă mơran biă anai. Ê, ngă, mă săn deh. Ƀơ̆ng ngă, jơrŏ sŭp ñu đàng hoàng, jơrŏ ka Thái Lan anai. Ngă năng mă. Sŭp lĕ, kơ čeo tŏ, čeo tŏ. Sŭp salad anai, salad anai. Gĕp mơran đôč, ơ lah. Ƀơ̆ng ngă mă. Mă brơi ñu anai. Lăng anai hă, lăng wên ƀơ̆ng săm hă. Săm anai, săm anai kơ ƀơ̆ng yơh anai. Čeo yơh, čeo ñu sŭp anai, ƀơ̆ng yơh, anai kơ ƀuh Thái Lan ƀơ̆ng. Thâo lĕ ih. Mă rê ƀuông kơ ƀơ̆ng nun rê bleng rê tua rê. Năng kơ čơl. Ơ, lĕ ih, ñu anai huĭ hăng kơ anai, ñu ƀơ̆ng sŭp, sŭp anai. Năng anai mă, săm čơl anai anai. Ƀơ̆ng săm sŭp mơ̆. No. Anŭn lah. Hiăr. Kơ hơlăn anŭn weh, kơ ƀăt ôh. Ih, tai hăng, kơ gơ̆ tai, tai hăng. Hăng lơi, hăng lah, anai hŏ hăng ôh anai, anai hăng, tơlơi lơi. Pă ih si hă ta, pă ih si. Tê rê, ai rơn ƀơ̆ng, ƀơ̆ng tŏ ŭt đah hă. Mă picnic kơ pă pơsang mơ̆n đôč. Anui anai. Đuaĭ bih anai. Đuaĭ gŏh anai. Pă pơsang mơ̆n anai picnic anai. Anai picnic săm, ngă săm anai anai. Yang anai picnic ƀơ̆ng añăm ăm. Anai, anai ƀơ̆ng săm anai. Năng anai săm anai rŏ, bơdam anai rŏ. Ơ, đah hă. Ơ, ia lah. Mŭn, kơrŭt. Ƀu rŏng kreng, tơm kreng ñu tơdang ñu, gơ̆ ñu. Gơ̆. Gơ̆, lŏk anai dơ̆ng ñu. Ơ, ƀơ̆ng săm Thái Lan anai anŭn. Ƀơ̆ng Thái Lan anŭn. Ơ, anai mơ̆ hĭ mơnuăn tơlơi mơ̆ hĭ tơl ñu săm lĕ. Ñu thâo ngă ƀă, ta rĕ thâo. Săm anai. Ƀơi anai pah blong, ƀơi anai mơra rĕ. Yơh ră, hơi tua čô, hơi tua čô mơ̆n ră. Đaŏ gơ̆p ñu ră. Anŭn pơrat săm. Ol ƀơ̆ng čip. Bye.